आः, प्यपुगु बाखं ब्वनेगु उजं काये। प्यपुगु बाखंया छ्यं अथवा शीर्षक खः बलात्कारी ल्यवः। म्हिगः तक व ल्यवःसिं मिजं पासा हिला जुइम्ह। थौं व ल्यवःपाखें बलात्कार जुल। कारण मात्र वयागु पालातय् प्याखं लुइत वयात, वया ल्यवः नं तिरस्कार यानाबिल। बलात्कारया मुद्दा अदालतय् थ्यन। बहस न्ह्यात, वकिल नं मिसा, न्यायाधीश नं मिसा। बल्लाःगु कथं दसु वल, छेँय् सुं मदुगु इलय् थ्व मति मभिंम्ह मिजं नं जिमि क्लाइन्टयात बलात्कार यात। अदालत छझाः शून्य जुल। मिजंया ख्वालय् मनःगु बिख खने दयाच्वन। मिसाया ख्वालय् प्रतिशोधया मि च्यानावन। न्यायाधीशया मुगःया सलं अदालतया शून्यता भंग जुल। न्यायाधीशं फैसला न्यंकल। एकान्तगु थासय् छुं नं कथंया मिसाया स्वीकृति मदय्कं याकःचा मिजं नं याकःचाम्ह मिसायात यौन सम्पर्क तये फइगु, अर्थात् बलात्कार याये फइगु अवस्था शारीरिक विज्ञानया सिद्धान्तं आः तक क्यने मफुनि। अथे जूगुलिं प्रस्तुत परिवेशय् बलात्कार जुइ फइगु सम्भावना गनं हे खने मदु। उकिं थ्व मात्र जिलजिल भिंद्यः मजःमजः गनेद्यःया हू जक खः। आरोप निराधार ठहर यासें खारेज याना। फैसला न्यनाः सकलें त्वाल्यां। इजलासं दनाः न्यायाधीश थःगु क्याबिनय् दुहां वन। खापा ध्याम्म तित। थौंया इजलास क्वचाःगु घोषणा जुल। न्ह्यसः दनाच्वन। दना हे च्वन, शारीरिक हिंसा सुयात जुल? सुयागुपाखें जुल? ल्यवःयात वा ल्यवःपाखें, अर्थात् ल्यवःसिंयात वा ल्यवःसिंपाखें? सुभाय्।